Ya, maliq bikin anak, oh, aleh. Getap. Oh, luwe besi leq Getap. Ya, situ paling besi, tain besi luwe. Apa-apa mboya, cah-cah tolangannya. Oh, iya, bahasa Getap, au. Cah-cah tolangannya, be bulumbi, dekat mama masih bi. Oh, taon bahasa Getap. Lamun bahasa Mapak dait, nah, lamun bahasa Mapak pada marabayan, saku tawang, epe. Lamun kena epe, epe. Lamun kena putih, petak. Lamun berangkak, stul. Lamun kena payah, ocong, ya. Payah ocong ini. Mantok, tidak mojo. Lelah kui biar leq jambatan kembar lingkung. Gisian ke batik ni, au. Lamun darah sing beli rokok, bare sandaq, wah. Cadah mata ni padahal telu inem ke Pak Daeng. Apa inem? Pak Daeng. Kerang ting deng acong. Enggak, Pak Daeng gina inem. Oh, jaran keting deng. Kerang ting deng aro kelebetan ke kena keting deng. Oh. Lamun araq temue bares dengan Arab, tau melawan bahasa Arab. Ya, kullu mampi koni hamu. Oh, bahasa Arab no, Berzanji no kan bahasa Arab. Al jannatu na'imu, hai sadu liman yusallim wa yusallim adu berkelai. Bahasa Arab kena no. Lamun kena sekeq bahasa Arab, wahida. Dua, isnaena. Telu, salasana. Empat, rebona. Lima, kemisna, lekakna. Segera selaku main nene doang. Lamun sai, apa ongkatna, lek? Wahida. Asal kata wahid, lamun leq pelajaran sekolahan. Aku jadi guru madrasah lain. Lamun dua, isnaena. Rombo si e. Sebenar kata dasarnya isnaen. Lamun telu, selasana, ndeqna selanana. Anu lain-lain doang, kecucuk. Hebat bahasa Arab kamu ya, 57 tahun ke Saudi jadi supir. Oh, lamun supir bahasa Inggris, driver. Lamun supir bahasa Arab, muterun. Muterun, au. Lamun lekakun. Belum percaya. Kanggo ke beketuan alek, au, angkang kejebir biwih. Malah mati bawi. Sani ndaq bongkar-bongkar ndaq nasi. Terutama leq julun cewek. Aduh, kepesik nyawa misi kita. Hah. Bahasa Inggris dait. Pegawai kuasa sarjana bahasa Inggris, Spanyol. Torres, Romenos, Murenos. Bahasa Spanyol, yes, Morenos, Torres, Tumalaros, Tumanes, Tumesos. Apa nu? Pemain bal. Wah, aku baik tahu karena pemain bal anak kecil, ya, anak ini. Yes, Morenos, Torres, Muletos, Manese. Yo iya, waharan anu, lam bahasa Belanda. Bahasa Belanda, dia mal bahasa Inggris, bahasa Belanda akhirnya ditambah akhiran ken. Lamun kena nginem bahasa Belanda, drinken. Lamun kena pas-pasan bahasa Belanda, seken. Lamun pasar bahasa Belanda apa? Peken. Lamun makan, kaken. Lekak tunggak elaq, nek. Memanjur makan kaken. Terus kamu cukem. Merotes doang dia mengharap berdua. Perlu kesadaran di dalam kita mendidik anak bangsa ini menjadi politik, pendidikan politik. No. Arti politik asal kata licik. Girang pemain poli, jadi politik. Asal kata politik licik, cik. Jadi ini dia ngecik. Oh, hebat. Justru itu perubahan-perubahan yang dilakukan oleh Ibu Mega pada saat Indonesia bergolak setelah zaman Orde Baru dulu, dirubah, direvisi Undang-Undang Dasar itu. Laeq DPR memilih, MPR memilih presiden, berubahlah menjadi rakyat yang memilih. Tak ubahnya sebagai pilkada yang ada di NTB. Suara rakyat menentukan. Siapapun pilihan Anda, silakan, please, maroni bahasa Inggris. Tetapi jaga persatuan dan kesatuan. Jangan sampai kita terpecah belah dan terprovokasi oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab, membuat bangsa ini akan retak. No. Aku baik mundur jadi calon gubernur, dana kan ndeq cukup. Apa lagu kesidah kan ndeq cukup. Biar lagu kesidah, ya dana-dana. Siapan ke 3 miliar, selong-selong membengkak menjadi 30 miliar. Nggak sumur ke doang, keman jual. Berat, berat, berat. Pira ton berat nama ice. Melentri jangil mangkem macong. Miciq-miciq, oh, maaf, oh, kaleh. Nah, menu ni dengan barat bengkang tengdeng. Jadah, bama. Ini zaman, menu. Hello. Hello, friend. Nah, nani. Baru bahasa Inggris nih hebat. Nani dateng turis ya ketes. Ya kemeneq dong, doh. Seberak dong, dia nara seberak-berak. Awal. Araq bae anak jadah ruger dateng. Jadi rasen tindoq menitan teleh turis nih pada di kepusan. Hello, friend. Lawan gane. Mudahan pada Inggris lain dit nani. Dan ini bae berubah araq bae sekejap-kejap. Tidak sambil begodet-godet untuk sakit bungkak. Hello, friend. Hello, endah. Langan zaman Jepang dekuq daitan bahasa Inggris kena endah. Lo Inggris layan ya endah unin. Arah. Dendeq goreng siong sepu kelalu anak bawi. You can speak English? What? You can speak English? Yes. I can speak a little English. Kena kira-kira badeq-badeqku. And you? What is your name? What? You, what is your name? Dia nara aman nih meliti. Eh, bau dia layan, ya oni akan ya. What is your name? Sai aran kamu? Oh, Inggris layan di keturunan Bali nama nih, meno. La ilaha illallah. No, no, no. You understand what street to go to the Pengsong? Oh, you go to the Pengsong, this the mountain Pengsong in the temple. Yes, oh yes, please. You and me go together and you go to the Pengsong, please, in the Pagesangan, in Lolosan, in the Kemonan, in the Pagutanan. Eh, ada kacau. In the biluk, in the kananan, segera ke bahasa Inggris, the kananan. Kayak Inggris lain, ya kananan, nunin. Lamun kena kiri, bahasa Inggris apa? Kirian. Lamun kanan, kananan. Lekakan. Ya, bukan tuan. You please go to the Pengsong Mountain, the transport in Bemo Ruma, and the go to the ground in Lolos in the Bongor. Yes, you understand, sir? Yes, I understand. And how much many transports to ground in the Cakra? In the Bunut Baok. In beringin in the jenggot. Angkaq beringin jenggot, beringin nu kan bunut, jenggot nu kan baok, Bunut Baok, wah. Kembeq de Melayuan ya tima, adeq ngerti-ngerti. Oh yes, thank you. Mister, I am sorry, you happen cigarette? Oh sorry, I am smoking. Dilarang ngerokok turis ni. Lamun kena kepeng kode bahasa Inggris apa? You happen a little money. Apa kenambi ngadang kepeng kode? Beli bijian. Are you happen little money? No happen little money, the big money. Kepeng beleq. You Mister Pelit, you no happen little money and recehan. Please you come back to your country. Come back, come back, come back. Apa kena come back? Ya, main bal jari bek. Oh, godek kami. Tulak kena come back, godek. Dong menu unin dengan, yes. And you no happen the money, money, please come back to your country and ndaq ojok te. Pelit, kiki, demi, basong. Ante godek. Loh. Angkaq bahasa sisili. Eh, kamu ngone le sisili turis lah, baku berajah ngepati tuh. Ngukir anak mata me. Tumben gede turis baje sisili. Kira tahun mele balen saya tahun, balen lokale tahu ku itu. Ya, sorry, you please you come back. Ah, noa noa lalo lo ece embe-embe lo kese gawe bembe. Ya Allah, sai araq dateng lo nocong, nih.